ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱰᱩᱠ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱚᱥ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱯᱟᱥᱴᱚᱨᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱞᱚᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱟ ᱱᱚᱨᱚᱠ ᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱰᱟᱴᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱢ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱸᱰᱮᱢ ᱮᱢ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ, ᱟᱨᱮᱢ ᱛᱚᱜᱚᱡ ᱰᱟᱴᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱨᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱛᱚᱜᱚᱡ ᱰᱟᱴᱟ ᱢᱟᱴ ᱢᱟᱴᱟᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱭ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱮᱢᱟᱣᱟᱭᱟ ᱠᱚ ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱚᱛᱚᱨᱟᱭ ᱪᱮᱫ ᱢᱮ, ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱᱮᱢ ᱨᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱥᱴᱚᱨ ᱵᱚᱛᱚᱨᱟᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱠᱟᱹᱞᱤᱥᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱛᱚᱨᱟᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱟᱹᱭᱩᱨᱤᱡ ᱵᱚᱛᱚᱨᱟᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱚᱛᱚᱨᱟᱭ ᱪᱮᱫ ᱢᱮ, ᱟᱫᱚ ᱤᱥᱚᱨ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ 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 ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱜᱮ, ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱟᱲᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱᱟ, ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱪᱷᱟᱰᱟᱣ ᱥᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱡᱷᱮᱸᱴ ᱡᱷᱮᱯᱮᱴ, ᱞᱩᱪᱟᱹ ᱞᱟᱢᱚᱴ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱥᱮᱵᱟ, ᱩᱱᱤ ᱢᱩᱨᱛᱤ ᱵᱮᱱᱟᱣ᱾ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱡᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱤᱧ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱮᱵᱟ᱾" ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ, ᱞᱚᱴ ᱜᱩᱴᱤ ᱵᱤᱱ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱞᱩᱪᱟᱹ ᱞᱟᱢᱚᱴ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱥᱮᱵᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱟᱢ ᱥᱮᱵᱟᱣᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ? ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱢᱩᱨᱛᱤ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱢ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜᱮ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱢ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱝ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜᱼᱟ?" ᱟᱫᱚᱢ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜᱼᱟ᱾" ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱮ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱢᱟ ᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱧᱩ ᱡᱚᱢ ᱮᱥᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟ ᱡᱷᱟᱹᱴᱤ, ᱛᱩᱨᱯᱟ ᱛᱩᱨᱯᱤ, ᱵᱷᱤᱱᱟᱹ ᱵᱷᱤᱱᱤ, ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ, ᱧᱩᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱢᱮᱱ᱾ ᱢᱟ ᱡᱚᱦᱟᱱ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱵᱚᱱ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱛᱷᱚᱲᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱱ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ 21 ᱨᱮᱭᱟᱜ 8 ᱠᱟᱹᱞᱤ᱾ 21 ᱨᱮᱭᱟᱜ 8᱾ ᱡᱚᱦᱟᱱ ᱥᱚᱫᱚᱨ 21 ᱨᱮᱭᱟᱜ 8, 9 ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱚᱱᱠᱟᱧ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱮᱫᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ 21 ᱨᱮᱭᱟᱜ 8, ᱦᱮᱸ, 21 ᱨᱮᱭᱟᱜ 8᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱪᱨᱟ ᱫᱚ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ᱾ ᱟᱨ 21 ᱨᱮᱭᱟᱜ 27 ᱠᱟᱹᱞᱤ᱾ 21 ᱨᱮᱭᱟᱜ 27᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱵᱮᱥᱟᱯᱷᱟᱣᱟᱜ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱵᱮᱥᱟᱯᱷᱟᱣᱟᱜ, ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ ᱵᱚᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ ᱵᱚᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱦᱤᱨᱠᱷᱟᱹᱣᱟᱜ ᱥᱮ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱦᱤᱨᱠᱷᱟᱹᱣᱟᱜ ᱥᱮ ᱮᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ, ᱮᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱮᱠᱮᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱮᱠᱮᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱷᱮᱰᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱵᱷᱮᱰᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮ, ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱵᱷᱮᱰᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱜᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚᱢ ᱧᱟᱢᱟ, ᱥᱮ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱠᱚ, ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ? ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱵᱷᱚᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱭᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱫᱚᱭ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱮᱥᱟᱯᱷᱟᱣᱟᱜ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱤᱥᱚᱨ ᱨᱟᱡᱽ ᱠᱟᱱ᱾ ᱜᱩᱣᱟᱹ ᱯᱟᱱᱮᱢ ᱡᱚᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸᱢ ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱛᱷᱩ ᱟᱨᱟᱜᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟ ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟ ᱵᱟᱝ ᱮᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱢ ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱢ ᱥᱟᱦᱟᱣ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱚᱱᱰᱚᱜᱳᱞ ᱞᱟᱦᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱮᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱮᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱮᱥᱟᱯᱷᱟᱣᱟᱜ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ ᱵᱚᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱮᱲᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱷᱟᱣ, ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱵᱚᱱ, ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱮᱲᱮ ᱜᱚᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ ᱟᱨ ᱦᱟᱸᱰᱮᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱹᱧ? ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱷᱚᱡ ᱮᱲᱮ ᱨᱚᱲ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤᱢ ᱨᱚᱲᱟ᱾ ᱤᱧ ᱯᱷᱟᱧ ᱨᱚᱲᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱮᱲᱮ, ᱵᱩᱡᱽ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱛᱤᱧ ᱮᱲᱮ ᱢᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱵᱟᱢ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱮᱲᱮ ᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱮᱲᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱚᱱᱚᱞ ᱨᱮᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱱ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱣᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱲᱮ ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱜᱟᱭᱮᱵ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱛᱷᱟᱢᱟᱠᱩᱨ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱣᱟᱜ ᱦᱤᱞ ᱢᱤᱞ ᱨᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱢᱮ, ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱜᱟᱭᱮᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱧ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱣᱩᱴ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱹᱧ ᱩᱯᱟᱹᱥ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱚᱭ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱢᱚᱛᱚ, ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱝ ᱚᱪᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ, ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱤᱧ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱚᱝ ᱨᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱤᱧ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱫᱟᱹᱲ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟ ᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱦᱮᱡ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ᱾ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱤᱥᱛᱨᱤ ᱛᱷᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱠᱚ ᱯᱷᱳᱱᱟ ᱮᱱᱛᱮ, ᱢᱟᱹᱞᱤᱠ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱮᱴᱟᱜᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱮᱱᱛᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱲᱮ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱹᱧ ᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱮᱲᱮ ᱥᱚᱵᱫᱚ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ ᱟᱵᱚ ᱴᱷᱮᱡ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱮᱲᱮ ᱥᱟᱱᱟ ᱢᱮᱭᱟ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ, ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱡᱽ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸᱢ ᱮᱲᱮ ᱜᱮᱭᱟ ᱮᱱᱛᱮ, ᱫᱮᱠᱷᱤ ᱛᱮ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱮᱲᱮ ᱨᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱰᱮᱵᱷᱞᱚᱯ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱲᱮ ᱨᱮᱢ ᱰᱮᱵᱷᱞᱚᱯ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱮᱲᱮ ᱨᱚᱲ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱟᱥᱴᱚᱨ ᱪᱮᱫ ᱪᱚ ᱯᱷᱳᱱᱟ ᱢᱮᱭᱟ, ᱮᱲᱮ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱢ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱫᱮᱞᱟ ᱚᱱᱛᱮ, ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱝ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱮᱲᱮ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱢ᱾ ᱯᱷᱳᱱ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱚ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱚᱠᱟᱨᱮ, ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱮᱭᱟᱢ ᱟᱹᱰᱤ ᱮᱴᱟᱜ ᱨᱮ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱲᱮ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱦᱤᱨᱠᱷᱟᱹᱣᱟᱜ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱱ ᱜᱮ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱭ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱟᱨ ᱦᱤᱨᱠᱷᱟᱹᱣᱟᱜ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱵᱮᱥᱟᱯᱷᱟᱣᱟᱜ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ ᱵᱚᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱦᱤᱨᱠᱷᱟᱹᱣᱟᱜ ᱥᱮ ᱮᱲᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱮᱠᱷᱮᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱷᱮᱰᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮᱢ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱮ ᱵᱟᱯᱛᱤᱥᱢᱟ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱟᱢᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱚᱞ ᱪᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱭᱤᱴ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱴᱟᱠᱟᱴᱤ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱫᱟ? ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱢᱟᱦᱟᱥᱚᱭ ᱤᱭᱟᱹ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱠᱷᱟᱡ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱭᱟ ᱠᱚ, ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱞᱟᱞ ᱠᱟᱹᱞᱤᱭᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱣᱟᱨᱰ ᱵᱟᱢ ᱩᱰᱟᱱ ᱛᱮ, ᱵᱟᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱭᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱷᱟᱡ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱧᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟᱭ? ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱠᱚ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ? ᱠᱟᱴᱟᱣᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱷᱩᱛ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱡᱤᱣᱤ ᱠᱚᱯᱮ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱯᱮ, ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱯᱮ, ᱟᱢᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮᱱᱤᱡ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱚᱸᱰᱮᱱᱤᱡ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ 21 ᱨᱮ 8 ᱨᱮ ᱮᱱᱟᱱᱮᱢ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱩᱪᱨᱟ ᱠᱚ, ᱵᱮᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱨ ᱠᱚ, ᱦᱤᱨᱠᱷᱟᱹᱣᱟ ᱠᱚ, ᱠᱷᱩᱱᱤᱭᱟᱹᱦᱤ ᱠᱚ, ᱞᱟᱹᱴ ᱜᱷᱟᱹᱴᱤ ᱠᱚ, ᱜᱩᱱᱤ ᱠᱚ, ᱢᱩᱨᱦᱩᱫ ᱥᱮᱣᱟ ᱠᱚ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱮᱲᱮ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱟᱨ ᱜᱚᱱᱫᱷᱚᱠ ᱛᱮ ᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚᱨᱭᱟᱣ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱫᱚ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱚᱨᱭᱟᱣ᱾ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ? ᱫᱚᱨᱭᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱦᱚᱵ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱯᱮᱨᱮᱡᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱦᱚᱵ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱟᱢ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱨᱭᱟᱣ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ? ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱨᱟᱢ ᱜᱮ ᱯᱟᱭᱨᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱹᱧ, ᱦᱟᱸᱜ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱫᱚᱨᱭᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ, ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱢᱮ, ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱰᱮ ᱰᱮ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱨᱚᱠᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ, ᱰᱮ ᱰᱮ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ, ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱦᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱟᱡᱽ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ, ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱵᱷ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱮᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱷᱚᱡ᱾ ᱟᱢᱮᱱ᱾ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱪᱟᱵᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱩᱱᱩᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱟᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱵᱚᱞᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱞᱮᱠᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱚᱜ, ᱛᱟᱥ ᱠᱷᱮᱞᱟ ᱦᱚᱲ ᱵᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱛᱟᱥ ᱠᱷᱮᱞᱟ ᱨᱮ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱠᱮᱨᱟᱢ ᱵᱳᱨᱰ ᱠᱷᱮᱞᱟ ᱨᱮ ᱦᱚᱲ ᱪᱤᱠᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱵᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱫᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱫᱤᱥᱟᱹᱭᱮᱫᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱵᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱩᱱᱩᱢ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱞᱮᱠᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱡᱮᱠᱮᱴ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱩᱱᱤ ᱫᱤᱱ ᱢᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱩᱛᱟᱹᱨᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱧᱟᱯᱟᱢ, ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱢ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ ᱦᱚᱲ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ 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 ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱩᱱᱩᱢ ᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱤᱫ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱜᱮ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱵᱚᱱ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱜᱚᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱥᱞᱤ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱴᱮᱢᱯᱳᱨᱟᱨᱤ, ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱫᱤᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱟᱛᱟᱲᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱨᱮᱰᱤᱜ ᱢᱮ, ᱟᱫᱚᱧ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟᱢ ᱧᱟᱢᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱨᱮᱰᱤ ᱛᱮ ᱵᱟᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱯᱛᱤᱥᱢᱟᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹᱭᱟ? ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱢᱟ ᱚᱞ ᱮᱱ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱧᱩᱭ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱚᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱞᱮ, ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱞᱮ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱢᱟ ᱚᱞ ᱮᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱥᱟᱢ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱥᱟᱢ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱲᱟᱜ ᱮᱢᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ, ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱪᱮᱠ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱮᱱᱛᱮ, ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱤ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱠᱤᱛᱟᱹᱵ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ ᱮᱱᱛᱮ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱮᱱᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱰᱤᱴᱮᱞᱥ ᱮᱢᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱚᱸᱰᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵᱚᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱰᱤᱴᱮᱞᱥ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ, ᱟᱨ ᱤᱥᱚᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱢᱟ, ᱛᱤᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱦᱮᱞᱳ ᱞᱮᱫᱟ, ᱛᱤᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭᱮᱢ ᱨᱚᱲ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱛᱟᱢᱟ ᱮᱱᱛᱮ, ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱜᱚᱴᱟ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱢᱟ? ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱩᱠᱩ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱮᱱᱛᱮ, ᱯᱟᱣᱟᱨ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱩᱠᱩᱨᱮᱢ ᱠᱚᱯᱮᱫ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱮᱱᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚᱢ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱵᱚᱱ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ, ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟᱹᱧ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱨᱮᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱮᱥᱟᱯᱷᱟᱣᱟᱜ ᱨᱮ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱤᱞᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱮᱥᱟᱯᱷᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱨ ᱵᱮᱥᱟᱯᱷᱟ ᱟᱢ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱫᱚᱢ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱫᱚᱢ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ? ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱩᱪᱨᱟ ᱠᱚ, ᱵᱮᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱨ ᱠᱚ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱨ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱵᱟᱢ ᱫᱷᱤᱨᱮᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱢ ᱥᱟᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱢᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱦᱟᱲᱵᱟᱲᱤ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱛᱮ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱱᱤᱛ ᱮᱢ ᱠᱚᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱤᱛ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱤᱧ, ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱚᱭᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱟᱲᱵᱟᱲᱤ, ᱦᱟᱲᱵᱟᱲᱤ ᱠᱮᱭᱟ ᱦᱳᱛᱟ ᱦᱮ, ᱜᱟᱲᱵᱟᱲᱤ ᱦᱳᱛᱟ ᱦᱮ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱯᱩᱪᱨᱟ ᱠᱚ, ᱵᱮᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱨ ᱠᱚ, ᱠᱷᱩᱱᱤᱭᱟᱹᱦᱤ ᱠᱚ, ᱮᱲᱮ ᱠᱚ, ᱢᱩᱨᱩᱫ ᱥᱮᱣᱟ ᱠᱚ, ᱞᱚᱴ ᱜᱷᱩᱴᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱫᱚᱲᱦᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱚᱱᱠᱟᱱᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱩᱪᱤᱛ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱮᱫᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱩᱪᱤᱛ ᱦᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱢᱮ, ᱱᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱠᱷᱟᱱ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ ᱯᱟᱛᱟᱞ ᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱤᱥᱚᱨ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱚᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱷᱟᱱᱮ ᱜᱷᱟᱱᱮ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱳᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱡᱟᱜᱽᱣᱟᱨᱚᱜ ᱯᱮ, ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱭᱟᱨᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱯᱟᱥᱴᱚᱨ ᱴᱷᱮᱡ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱛᱮᱭᱟᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱤᱫᱟᱹᱧ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱴᱷᱮᱡ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚᱜ ᱢᱮ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚᱜ ᱢᱮ, ᱢᱚᱡᱽ ᱮᱱᱟᱹᱧ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ᱾ ᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱤᱧ ᱨᱮᱰᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱ ᱨᱮᱜᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱ ᱨᱮᱜᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱴᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱᱮᱢ ᱨᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱜᱤᱧ ᱨᱮᱰᱤ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱟᱞᱚᱢ ᱦᱮᱡ ᱦᱟᱛᱟᱲᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱟᱞᱚᱢ ᱦᱮᱡ ᱦᱟᱛᱟᱲᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱨᱮᱰᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ, ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱨᱮᱰᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱪᱨᱤᱡ ᱠᱚᱯᱮ ᱤᱫᱤ ᱛᱚᱨᱟᱭᱮᱫᱟ ᱵᱮᱜᱽ ᱛᱮ, ᱥᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱰᱨᱮᱥ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱯᱩᱨᱟ ᱯᱷᱤᱴ ᱯᱷᱟᱴ, ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱠᱚ ᱚᱡᱚᱜ, ᱢᱮᱠᱟᱯ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ? ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱱᱚᱛᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱜᱟᱱ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱜᱮ, ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟᱞᱮ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱪᱮ? ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱧᱮᱞᱮ ᱢᱮ, ᱱᱟᱹᱭ ᱧᱮᱞᱮ ᱢᱮ, ᱱᱟᱹᱭ ᱧᱮᱞᱮ ᱢᱮ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱢᱮᱞᱟ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ? ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱧᱮᱞᱮ ᱢᱮ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱤᱡ ᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱵ ᱟᱨᱟᱜ, ᱩᱵ ᱯᱩᱸᱰ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ? ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱷᱤᱞᱤᱠ ᱢᱤᱞᱤᱠ ᱮ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱟᱜᱽᱨᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ, ᱥᱟᱜᱟᱲ ᱪᱟᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱫᱚ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱧᱮᱧᱮᱞ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱤᱥᱚᱨ ᱥᱟᱶ ᱧᱟᱯᱟᱢᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱤᱥᱚᱨ ᱥᱟᱶ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱩᱱᱤ ᱤᱥᱚᱨᱮᱢ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱶᱮᱢ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱷᱚᱨ ᱯᱮ ᱢᱟ ᱡᱤᱥᱩ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ᱾ ᱟᱢᱮᱱ᱾